Kơ jih jang găp djuê êpul dôk hdĭp ti ala čar Việt Nam, leh anăn jih jang găp djuê msĕ si ti năm tỉnh Tây Nguyên. Snăn ti anei kâo čiăng hưn dah, kâo čiăng yăl dliê kơ knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei ti năm tỉnh Tây Nguyên. Snăn kơ hruê leh êgao jing ih thâo leh, ơ amĭ ama găp djuê, msĕ si čiăng lač dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo dih, leh lăn ala drei bi lir dhŭng hŏng dưr kyua cộng sản ñu plah mmiă lăn ala êa djuh drei mă mơ̆ng thŭn 1975. Msĕ snăn. Snăn djuê ana Đêga, ala dap ngư, anak čư̆ čhiăng drei, jih 32 djuê ana duah ƀơ̆ng huă bŏ hŏng klei knap mñai. Si ngă klei knap mñai anăn mơ̆ng kbiă hriê, kyua mơ̆ng roh klin, Yuăn klin plah mmiă lăn ala êa djuh drei jih leh. Snăn ti anôk drei nao, ti anôk drei dôk, bŏ hŏng klei dleh knap, bŏ hŏng klei dleh knap nanao nanao. Msĕ snăn djuê ana drei, ñu trih drei, ñu dah drei, ñu lač drei phung bi kdơ̆ng hŏng ñu, phung jhat ƀai hŏng ñu, ƀiădah drei amâo mâo tuôm ngă jhat kơ sa mta dŏ ñu ôh, leh drei amâo tuôm mă krư̆ đăl sa čô Yuăn ôh, leh anăn drei kăn tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn lei, leh anăn kăn drei nao msĕ si ti čar ñu miền Bắc lei mơh. Msĕ snăn. Snăn djuê ana drei, amĭ ama găp djuê drei hdĭp knap mñai snăk sưn. Kyua ya ngă? Snăn jih kơ klei knap mñai anăn jing msĕ si tơdah drei đăo, ñu kăn brei klei đăo lei. Ñu lač drei đăo lĕ, drei đăo msĕ si kkuh kơ phung Amêrik ñu lač. Leh anăn kkuh kơ phung msĕ si kahan yang ƀuôn drei FULRO, phung đăo. Snăn leh drei kkuh kơ phung Prăng ñu lač, đăo kơ Prăng. Ƀiădah amâo djŏ snăn ôh. Drei tui duah kơ klei kpă ênô, tui duah klei jăk mơak, tui duah kơ klei hdĭp thâo săng êlam hlăm êlan hdră klei đăo. Đăo, tơdah drei jing sa čô mnuih đăo, jăk snăk sưn, ƀiădah pô đăo anăn jing gơ̆ đăo hŏng klei klă sĭt. Lu boh ƀuôn leh anăn lu anôk msĕ si kâo ƀuh lu blư̆ leh, amiêt Y-Khen Ƀuôn Dap gơ̆ đăo jing tơdah čiăng lač phung đăo leh anăn khua sang yang, mục sư, ñu jăk snăk sưn, kyua ya ngă? Ñu amâo ngă sa mta klei jhat ƀai ôh. Ñu amâo mâo ngă msĕ si bruă jhat ôh. Ƀiădah ya ngă? Yuăn klin trih, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo FULRO snăn. Ñu ăl snăk sưn, ƀiădah jih klei anăn amâo mâo djŏ msĕ snăn ôh. Anăn snăn. Snăn ti anei, jing dŏ arăng bi kƀĭn msĕ si Ủy ban Tôn giáo Hoa Kỳ hŏng Kbŭt Čar Hgŭm. Snăn Việt Nam jing ñu êgưl 125 boh čar. Ñu tŭ ư, kyua ya ngă? Jing tŭ ư kơ klei đăo. Ñu lač tự do tôn giáo, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Ñu lač êngiê klei đăo, amâo duah ngă jhat ƀai ôh. Amâo duah ăl ôh, ñu lač. Si klei čiăng đăo, ñu lač. Ƀiădah si ngă, amĭ ama ayŏng adei ƀuh leh. Ti hruê 16 mlan 7, ti krah wah ƀuôn Êa Khĭt leh lu boh ƀuôn đa đa. Kâo tuôm lač lu blư̆ leh dŏ anei. Msĕ si ƀuôn Kŏ Mleo. Leh ti krah ƀuôn Čuôr Knia. Leh ti krah ƀuôn Dhiă. Leh ti krah msĕ si ƀuôn Puăn B. Leh anăn ti Êa Sŭp, leh lŏ ti Gia Lai. Knŭk kna cộng sản ngă jhat ƀai kơ phung đăo drei. Amâo hŏ hruê, amâo hŏ mnĭt, amâo hŏ mmông, msĕ si ñu mdjiê mơh. Ñu mdjiê nanao nanao. Amâo lŏ hŏ hruê ôh. Msĕ snăn. Si ngă gơ̆ tinăn jing phung drei ñu pia bul rup, mă rup diñu, leh ya dŏ ñu ngă, ñu čăm jơ̆ng dlông kŏ gŭ, msĕ si amiêt Y-Khen Ƀuôn Dap điển hình. Snăn rup anăn ti anôk ñu nao? Ñu nao ti Kbŭt Čar Hgŭm. Kâo lač lu blư̆ leh. Snăn truh ti hruê, msĕ si khoảng ngày mùng 5 tháng 10 năm 2021, Kbŭt Čar Hgŭm kơ klei bi êngiê kơ klei đăo. Čiăng wĭt lač kơ klei đăo, leh anăn klei đăo jing klei êngiê. Tar ƀar rŏng lăn ala, amâo mâo sa čô mnuih amâodah sa boh lăn čar dưi kăm ghă klei đăo anei ôh. Snăn arăng wĭt hưn. Leh anăn dah kơ hdră bruă Yuăn klin lač, bi êngiê, ñu brei klei êngiê klei đăo leh. Ti krah ala čar Việt Nam, điển hình msĕ si ti Cao Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên. Ƀiădah si ngă lŏ mâo bằng chứng msĕ si ti krah ƀuôn Êa Khĭt jing ngă jhat kơ khua sang yang tinăn msĕ si amiêt Y-Khen Ƀuôn Dap? Drei ƀuh. Ñu hưn hŏng Kbŭt Čar Hgŭm mdê mơh. Ñu ngă mdê mơh. Tơdah sĭt nik drei amâo mâo kŭt ƀăng anei, drei thua. Kyua ya ngă? Bằng chứng cơ sở pháp lý amâo mâo. Snăn jing drei mâo dŏ anei, drei hưn hŏng Kbŭt Čar Hgŭm. Arăng tŭ ư, si ngă, jing arăng ƀuh klei ngă jhat ƀai ñu anăn. Arăng chế tài ñu, 197 boh čar, kâo lač nanao leh dŏ anei. Ih lač amâo tuôm ngă jhat, ih lač amâo tuôm ngă ƀai, snăn arăng lač kơ ñu. Mrâo anei hlei pô lŏ lač kơ ñu, sa čim bĕ ủy viên dŏ Gram anei. Ñu phụ trách về vấn đề dŏ nhân quyền anei, tôn giáo Việt Nam. Ñu lač ih sa boh čar thành viên dŏ hŏng Kbŭt Čar Hgŭm. Ih thứ 125, ih tŭ ư kơ klei êngiê klei đăo, ƀiădah anei ih lŏ ngă jhat. Snăn jing si ngă ñu wĭt lač? Ñu amâo lŏ thâo blŭ ôh, ñu amâo thâo lŏ wĭt lač ôh. Klei luar, klei jhat ƀai, klei mnêč phung Việt Nam. Anăn msĕ snăn. Leh gơ̆ tinăn si ngă, lu sưng sưng arăng êmuh ñu. Si ngă lăn ala êa djuh phung anak jăk mar, Prăng lač phung Montagnard, ih mă? Si ngă ih mă lăn ñu? Si ngă ih mă ala ñu? Si ngă ih ngă điện gió, năng lượng mặt trời? Si ngă ih ngă công trình thủy lợi, thủy điện? Dưới sự cho phép của ñu mơh hĕ? Ñu đồng ý mơh hĕ? Mâo nhà báo độc lập mơh hĕ? Amâo thâo blŭ. Ih ƀuh ya. Anei dŏ Yuăn klin ktư̆ juă anak Đêga ala čư̆ čhiăng hmei. Snăn amĭ ama ayŏng adei Ti ih ƀuh ya? Klă nik yơh. Ƀiădah si ngă, dŏ anei, hdŭm dŏ klei ñu mnah mdjiê, hdŭm dŏ klei ñu ngă jhat ƀai, ñu čăm biêng, ñu krư̆ kđăl amâo tuôm ôh ñu lač. Ƀiădah si ngă, jih dŏ anei hmei mơĭt kơ kbŭt čar hgŭm jih leh. Ya klei truh, si dŏ ñu ngă, ti mnĭt ti mmông, hlei pô ñu, pôlis anăn, ti anôk ñu mă, hmei viết một cái bản báo cáo, hmei gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc, snăn arăng thâo jih amiêt awa ayŏng adei. Đăm huĭ kơ diñu. Đăm huĭ diñu. Diñu amâo srăng dưi ngă jhat ƀai kơ drei dơ̆ng ôh. Kyua ya ngă? Jih jang drei sa ai hrăm mbĭt. Drei ti Việt Nam, hmei ti ala čar Thái Lan anei, msĕ čar Siam ñu pia Êđê drei. Leh ti ayŏng adei amiêt awa drei ti ala čar Amêrik dih. Drei mâo jơ̆ng leh msĕ si kpan anăn. Drei đăm huĭ kơ ñu. Snăn klei anăn. Leh anăn si ngă, lu sưng sưng. Ñu lač hmei dôk mtô. Anei dôk mtô. Mtô luật ñu lač, luật pháp Việt Nam ñu lač. Arăng lač dŏ luật anăn đăm ih mtô ôh. Hmei quá rõ rồi, hmei quá hiểu biết rồi. Hmei čiăng êmuh ih. Si ih rông ba diñu, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng? Ih lač, ih brei dŏ anei, ih ngă dŏ dih, xây dựng công trình anei, xây dựng công trình dih. Ƀiădah hmei ka ƀuh ôh. Pưk hlang sang tĭ mơh, Êđê drei. Ti dlông êdah mtŭ, ti gŭ êdah ŭn dôk dŏ anăn. Anăn drei ƀuh msĕ snăn. Ti anôk ñu mtô, ti anôk ñu mblang, ti anôk mtăp mđơr? Msĕ si phung ayŏng adei Hmông gơ̆. Dŏ ti khu 179 anei, ti Đà Lạt anei, ti Lâm Đồng anei. Amâo mâo quốc tịch ôh, amâo mâo hộ khẩu ôh, amâo mâo chứng minh ôh. Ih ƀuh ya? Mtăp ñu lač, mđơr ñu lač, ih ƀuh ya? Người vô gia cư. Ih ƀuh ya? Snăn klei cộng sản, Yuăn klin Việt Nam Hà Nội, ngă jhat ƀai kơ drei. Jing ñu amâo srăng dưi ôh. Drei hŏng drei, sĭt nik dưi ñu. Ƀiădah hŏng kbŭt čar hgŭm ñu amâo dưi ôh. Snăn drei ƀuh dŏ bruă anăn. Ñu hêñ ti anăp kbŭt čar hgŭm. Ñu amâo thâo blŭ ôh. Snăn arăng lač ih wĭt trả lời kơ hmei ti mmông anei hĕ, amâodah ih wĭt trả lời kơ hmei trong vòng 48 tiếng. Snăn săk drêč ñu trả lời ƀiă tinăn. Hŏng klei drei êmuh anăn amâo djŏ. Tạo điều kiện dŏ anei ñu lač. Ngă bruă dih ñu lač. Đru diñu ñu lač. Mtăp mđơr leh ñu lač. Amâo mâo phân biệt Êđê hŏng Yuăn ôh. Čiăng êmuh knŭk kna cộng sản Việt Nam, arăng brei trả lời si ngă dŏ bruă Suôn djiê anei, dŏ vụ buôn người anei, si ngă ih amâo ƀuh? Ih ƀuh mơh. Kâo lač lu blư̆ dŏ anei. Vụ buôn người này đã chấm dứt vào năm 1862 tại Hoa Kỳ. Si ngă, dŏ anăn Tổng thống Mỹ Lincoln Abraham ñu chấm dứt leh năm 1864, đời Tổng thống thứ 15. Ƀiădah ti anôk anei, ti Việt Nam, si ngă ñu ngă, ñu lŏ mă mnuih Việt Nam, ñu nhắm vào năm tỉnh Tây Nguyên, ñu čhĭ kơ Ả Rập Xê Út, čhĭ kơ Trung Quốc, ñu čhĭ kơ Singapore, čhĭ kơ Malaysia. Ih ƀuh mơh. Snăn kđi sô yơh ƀai klei boh ñu mâo, Việt Nam, ñu srăng lĕ hŏng klei soh prŏng, hŏng kbŭt čar hgŭm, kyua ñu ngă klei jhat ƀai ñu, mnêč ƀai ñu, jhat ñu, ñu srăng gui ñu pô. Snăn jih dŏ bruă hmei ngă anei. Đăm huĭ kơ ñu, đa amĭ, đa ama, đa găp, đa djuê, đa amai adei, đăm huĭ kơ Yuăn klin ôh. Kyua ya ngă amâo huĭ? Jing klei ñu mdjiê drei, klei ñu ngă jhat ƀai kơ drei, đăm lŏ mdăp ôh. Brei diih hưn kơ hmei tinei. Snăn hmei čih một cái bản báo cáo, hmei mơĭt kơ kbŭt čar hgŭm. Msĕ si điển hình dŏ bruă adei Siu Suôn djiê anei. Arăng dôk tui duah, arăng dôk ngă bruă. Arăng êmuh leh ñu. Dŏ anei hmei čiăng ih wĭt lač. Ih ƀuh yơh, vụ buôn người anei. Ñu mâo sĭt dŏ anei. Snăn ih ƀuh yơh. Ñu amâo srăng dưi hŏng kbŭt čar hgŭm ôh, hŏng drei ñu dưi, hŏng kbŭt čar hgŭm ñu amâo dưi ôh. Kyua ya ngă phŭn dô lĕ? Amiêt awa ayŏng adei drei, kâo lu blư̆ kâo lač. Pô dih lač pô dih thâo, pô dih lač pô dih hay, pô dih lač pô dih mbruă, ƀiădah si ngă kbŭt čar hgŭm amâo thâo ôh hdŭm dŏ drei djiê, ti mnĭt mmông mă, si ngă cộng sản ngă? Amâo mâo pô hưn ôh, ƀiădah thâo ya amâo thâo. Snăn kâo čiăng lač ƀiă msĕ snăn. Bi hmei tinei bi hĭn, si ngă kâo lač kơ diih, đăm huĭ ôh. Hmei srăng hưn hŏng kbŭt čar hgŭm, msĕ si adei Suôn djiê anei. Leh hdŭm bruă ñu ngă msĕ si ti tluôn anăn diih ƀuh leh. Kbŭt čar hgŭm srăng mă bruă hŏng diñu, leh kbŭt čar hgŭm srăng chế tài cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu amâo gưt ôh, si ngă arăng srăng ngă, brei diih kăp dlăng. Diih leh anăn hmei kăp dlăng kơ sa hruê êdei, kơ Yuăn klin cộng sản Việt Nam. Đăm huĭ ôh, amĭ ama găp djuê. Snăn brei drei thâo hgŭm mguôp sa ai. Ñu pia nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông. Klei asăp đŏk kƀông hlei pô mtrŭn, hlei pô mtă, drei nao pô anăn anei. Msĕ snăn. Snăn êlâo kâo mjưh klei msĕ si hưn mdah kơ bruă cộng sản ngă. Kâo lač jăk kơ găp djuê jih pul dôk hmư̆ boh blŭ.